Михаил Максимов 25 ар ӵоже ини механизатор луыса тырше. Комбайнъёс но тракторъёс колхозын вужесь ини. Тӥясько ке, соосты вакчи дыр куспын тупатыны кулэ. Воргорон умой вала. Будэтэм ваньбурез дырыз дыръя утялтоно. Али бусы гырыськомы, ӟег кизьыны площадь кулэ. Ӟег кизёмы. Милям техника али сыӵе, что зол уг мешатьты зор солы. Со только сӥзьыл ке мешать ке, может, на ещё. Трос зор ке, зор ке, соку мешатьтэ вот. А али уг. Туэ гуртоослы куазен ӧз удалты, нырысь кема дыр ӵоже кӧс возиськиз. Собере киземъёсты утялтон вакытэ зоръёс кутскизы. Но «Ленин сюрес» гурт возёсын толалтэлы пудо сиён дасяны вуттӥзы ик. Юрттӥз удалтытӥсь сылалъёсты уже кутэмзы. Первый нунал ик, нырысь нунал утялтӥм кӧжы, кӧжымылэн тоже урожаез вал гинэ. Туэ та кӧс арлы со нормально гинэ потэ ини, 15,6 луиз. Нош тоже удобрение понэм вал, тоже ядэн пазьыкумы тӥни, жуг-жаглэсь ядэн пазьыкумы тоже подкормливать карылӥмы. Кудъёссэ бусыосмес гумиен карылӥм, кудъёссэ бусыосмес аммиачной селитрой. Ой, мочевинаен. Карбамидэн карылӥмы. Но тоже пайдаез луиз подкармливать кареммылэн. Толалтэлы пудо сиён мед тырмоз шуыса, туннэ Игра ёросын выльысь бусыосы одӥг аръем турымъёсты кизё. Музъемын мускытлыкез тырмыт, соос умой ӝутскыны кулэ. Нош комбайнъёс бусы кот возиськемен нуналаз кык-куинь часэн гинэ ужаны быгато. Туэ секыт ужпум. И вот соин ик кидыс лэсьтыны быгатом дыр, малпасько, ӧсто ваньзэ, 100 процентсэ ик лэсьтомы кидыс, а фуражен 38 процентлы гинэ быгатом дасяны шуса, тани расчётъёсмес лэсьтӥмы. Так, и предварительной урожайностез луоз 8 центнер гектара, тӥни озьы. Таӵе югдур Играын гинэ ӧвӧл, элькунысьтымы тросаз ёросъёсын но. Туннэ нуналлы Удмуртиын 8 процентэз ю тысь октэмын, нош пудо сиён сярысь верано ке, план 70 процентлы быдэстэмын. Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.